عید الفطر کے موقع پر ایرانی بارڈر کی بندش کی وجہ سے پٹرول کی ترسیل رک گئی ہے، جس کی وجہ سے قلات میں ایرانی پٹرول ایک ہفتے سے نایاب ہے۔ جہاں ایرانی پٹرول دستیاب ہے تو فی لیٹر 240 روپے، جبکہ ایرانی پٹرول کی قلت کے باعث پاکستانی پمپس پر 284 روپے فی لیٹر فروخت ہو رہی ہے، جس سے مہنگائی کے ستائے ہوئے عوام کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ شہریوں اور منی پٹرول پمپس کے مالکان نے وش نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا۔ نن تو ہندا سمجھنگ ءِ کہ نن مست ئنا دور ٹی دا زندگی واپس بدل مسنے۔ ہمے صحابہ تا دور ٹی، ہلی و گھوڑا و خچر نا دور ٹی۔ انتئے دا عید ٹی پٹرول شارٹ ءِ، عوام بھاز مشکلات نا سامنا ءِ۔ اصل دا 5 دے، 6 دے تقریباً نن، اور پٹرول ہنداخہ مہنگا، اول تو شارٹ ءِ، اگہ ملیم تو 250 کم، 300 کم ملپک۔ درست، لیکن مسئلہ اصل دادے کہ ایلم عید آن کرے تقریباً ہفتہ اس مست کرے ایران نا بارڈر آک مرہ بند۔ اوتا سیکورٹی ریزن نا وجہ مننگ کیک، اور کرے ایران نا ہرا بندغاک او مطلب کرے کہ بفس ہفتہ اس مست، اور کرے ولدا عید آن کرے ہفتہ اس پد اسکان او چھٹی کیرہ او مخلوق۔ ننے ہم برفس کہ مثال ننا مخلوق ہندن ءِ، عید آن ارٹمیکو دے تینا غریبی نا انت ئنا وجہ غان تینا مطلب پھر کاروباری سرگرمی تے اسٹارٹ کینہ۔ لیکن ہرا کہ ایران والا بندغاک او کرے بفس حد اسیکان، اور داسہ ہم کرے تقریباً ہندن کنا جند ئنا گاڑی کرے عید ئنا مسٹمیکو دے نا ہمیڑے سلوکو انت ٹی، گوادر ٹی ہم سلوکو، ارا مسٹمیکو پین بارڈر آتے ہم سلوکو۔ لیکن ہراکہ ایران نا بندغاک او بننگ اٹ افس، اور پھر ہم مسنے گوادر نا سائیڈ آ، نمے کل معلوم مرو تو ہراکہ سمندری کسر او مکمل بند ءِ۔ گوادر نا کنٹانی ہرا پٹرول بریک زیادہ تر داسہ داکا تفتان سائیڈ نا ہرا بارڈر ءِ او تقریباً ایران 10 دے مست بند ءِ۔ ہندا وجہ غان پٹرول مچ شارٹ ءِ، لیکن ننا ہندا کوشش ءِ کہ نن زیات سے زیات مطلب ہندا زو وافر مقدار پٹرول ءِ، انت کہ نتیم داڑے مخلوق چلیفین، مخلوق کاریم چلینگے۔ ننے مخلوق نا پریشانی نا بھاز اندازہ ارے۔ داسہ درو اسکان نن تو پٹرول مسنے ہندا 218 روپے چلیفینن۔ لیکن اینو ہندن بننگ ٹی ان کہ مطلب قلات ٹی بھاز جاگہ تے کس 230 چلیفنگ، کس 235، کس 240 روپے چلیفنگ ٹی ءِ۔ ایلم ننے بھاز مشکل بننگ ٹی ءِ۔ اچھا، ننے داڑے بھاز کمین آ سر ہم مریک اور بھاز مہنگا ہم ننے ملک، اور رکشہ والاک ننا 1500 ہچو بچت اس ہم مفنہ۔ حکومت آن گزارش ءِ کہ پشس کمی ءِ۔ مال بریک بارڈر آن تو بارڈر ٹی ہراکہ اوڑے محنت کش مزدور آک اریر، او منہ دے چھٹی کیرہ تو عید نا ٹائم آ 6، 7 دے، اور ننا علاقہ والاک ہراکہ ڈیزل پٹرول اس اتیرہ او وختی داڑے ایترہ، او مال سودا مسک تو اوکا پد داڑے قلت مریک، مال ناپیدا مریک۔ ایرانی پٹرول پمپس مالکان نے یہ عذر پیش کرتے ہوئے کہا کہ عید الفطر کے موقع پر ایرانی بارڈر سے 2 ہفتے تک پٹرول کی فراہمی بند ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے قلات سمیت مختلف اضلاع میں پٹرول کی قلت پیدا ہو جاتی ہے۔ 2 دن تک قلات میں پٹرول کی قلت ختم ہو جائے گی۔ کیمرہ مین یاسر زہری کے ساتھ امجد سلامی۔